Эфирт шин зәңгсин һарц. Студьд көдлҗәхнь Карнуса Делгр. Санкт-Петербург балһснас Элстүр хар тәмк зөөдг йовдл зогсагдв гиҗ Әрәсән УФСБ-н Хальмг Таңһчар үүлддг барин церглт зәңглв. Санкт-Петербург балһснд кесг җилдән бәәдг Хальмг Таңһчин бәәрн күн хар тәмкин зүүтә тоотыг авч ирҗ, урдас заасн ормд хар тәмк, тер тоод кокаин үлдәдг бәәсмн. Зака эвдҗ хар тәмкиг хулдх күцл уга авснд зарһ эн күүг гемшәҗ, 3 җилдән условн болн 2 җилдән хәләврт бәәх гиҗ шиидсмн. Элстд мөстә бәәшңгин тосхлт зураһар күцәгдҗәнә. Ода төмр конструкц углгдҗана. Хальмг Таңһч Әрәсән спортын министерствин марһа шүүҗ авсн учрар эн тосхлт эклв. Иим грант тавн регионмуд шүүҗ авсмн. Бооцаһар инвестор түрүн 2 җил эн бәәшңгиг эдлҗ, эдлврт орулхмн. Тосхлтд 187 арслң мөңгн олзлгдҗана. Эн федеральн болн эзнә мөңгн. Таңһчин хазнас 12 сай үлү арслң мөңгн йилһгдҗәнә. При проектировании учитывался климат и стоимость электроэнергии в регионе. Именно поэтому была выбрана схема с газопоршневой станцией, которая будет вырабатывать 2/3 от требуемой электроэнергии, а система намораживания льда без бетонной плиты гораздо эффективнее, чем иные системы. Таким образом, эксплуатация за счёт энергосбережения и эффективности будет нацелена на максимально экономный режим. Микрорайонмудт 10 бичкдүдин площадкс тосхгдхмн. Цуг эн тоот «Лучший двор» зураһар күцәгдҗәнә гиҗ балһсна администрац зәңглв. Ода гермүдин өөр бәәх бичкдүдин площадксин техническ бәәдл сән биш. Тегчкәд ГОСТ некврлә ирлцҗәхш. Оборудовань болн девскр бичкдүдт әәмшг учрах зөв уга. Дәкәд болхла, наадҗах бичкдүдин наснд бас ирлцх зөвтә. Удл уга автокөлгн зогсдг бәәрн болн герин өөрк бас ясгдх гиҗ Дмитрий Трапезников келв. Вот любой взять микрорайон, плюс закреплённые наши населённые пункты, и Аршан, и Лола, и Максимовка, любой микрорайон, даже в городе, детских площадок полноценных в городе нет. В наших планах мы будем ставить детские площадки. Я обращаюсь к вам, дорогие граждане, потерпите, пожалуйста. Мы не можем сразу всё сделать за один год. И все дороги, и все площадки. Но тем не менее мы уже понимаем, когда мы это будем делать, как мы это будем делать и за какие средства. Балһсиг цеврәр бәрхд һанцхн ЖКХ-н болн администрацин чидл күршго. Субботник кедг әмтнә дөң бас кергтә. Организацмуд хаҗуд бәәх һазриг бас цеврәр бәәх зөвтә. Сколько мусора валяется непосредственно под торговыми объектами, под кафе. Я ещё раз обращаю внимание, уважаемые предприниматели, соблюдайте порядок, и ваши закреплённые территории никто не отменял ответственности. Я буду жёстко действовать в этом вопросе, вплоть до закрытия объекта торговли. Это касается всех, и объект торговли, и любая другая организация. Если это государственная структура, поверьте мне, вплоть до увольнения руководителя. Порядок должен быть везде и во всём. Дәкәд нег күн коронавирусас хорв. Давсн хонгин эргцд 28 күн гемнв. Күндәр 15 күн гемнҗәнә. ИВЛ аппаратд йисн күн бәәнә. Хар Һазра болн Яшкулин районар өрк-бүләрн гемнсн бәәдл һарв. Сарпан района психоневрологическ диспансерт хойр күн гемтә бәәнә. Пневмония гемәр гемнҗәх улсин то хөн сарла дүңцүлхлә баһрв гиҗ зәңглҗәнә. Роспотребнадзорин хамцулгч баг өдр болһн олн хот уудг һазриг санитарн халхар неквр яһҗ күцәҗәхиг бүрткнә. Антисептик, кемр черүд бәәхлә, салу зогсх һазрин темдг, хулдачнр маск, беелә өмсхиг болн цогцин халу өдр болһн хәләдг бәәдл күцәгдҗ бәәхин аль угаһин негҗәнә. Главная задача сводной группы — следить за соблюдением требований санитарных норм. И, ну, естественно, мы не ставим задачу палочной системы карать бизнесменов, население. Мы хотим, чтобы люди понимали всю опасность коронавирусной инфекции и соблюдали санитарные нормы, мы относились с уважением друг к другу, и своему здоровью, и здоровью окружающих. Хальмгин цутхлң хурл 15-на өөнән темдглҗәнә. Эн җил мана таңһч олн ончта өөнәр байн. Автономин 100 җил, Алдр Диилврин 75-на өөн, Бурхн Багшин Алтн сүмин 15-на өөн. Цуг эн керг-үүлдврмүд тогтсн бәәдләс иштә онлайн кевәр давҗана. Европин ик гисн хурлын тууҗин тускар Аҗин Светлана келҗәнә. Хурлын тосхлтд цуг әмтн орлцсмн. Күн болһна тәвц эн хурлд бәәнә гиҗ келҗ болҗана. Тосхлтын көдлмш Далай лам һазриг әрүлслсн хөөн эклсмн. Гелңгүд эврә таласн бас кергтә тоот күцәсмн. Номин төгә болн субрһнд орх мань эдн цаглань белдв. 15 җилин дотр мана һол хурл Бурхн Багшин алтн сүм олн зүсн керг-үүлдвр давулсн. Эднә дунд Далай ламин гегәнә сурһмҗ, мана Хальмг Таңһчд олн багшнр ирсмн билә. Бас маднд Бурхна ном зааһад, сойлын чигн халхар олн керг давулсн. Эднә дунд тер бииһин, көгҗмин, домбр цокдгин сурһуль. Овалад өндәлһсн һазр деер дүңгәҗәх хурлын цаһан эрсмүд шаҗна әрүн чинринь медүлҗәнә. Хурл цааҗллһна харһад әмнәсн хаһцсн улсин санлд нерәдгдҗәнә. Тиигәд секгдх өдрнь эн һашута өдрлә ирлцсмн. Мадн хамдан негдхләрн ямаран чигн керг күцәҗ чадхиг эн сүм медүлҗәнә гиҗ Хальмгин Шаҗн лам Тэло Тулку Ринпоче келсмн. Давсн җилмүдин эргцд дотркнь бәәдлнь сәәхрҗ хүврв. Дегтрин саң олн дегтрмүдәр байҗв. Хурлын музейд шин хураңһус үзҗ болҗана. Сәәхн өндр тосхлтыг балһсна ямаран чигн үзгәс үзҗ болҗана. Орҗ ирсн күн сәәхн номин айст ухаһан тогтнулҗ, җирһлин һол учрин туст ухалх саамла харһв. Байрин өдрмүдт олн әмтн хурҗ ирх мөргүлд орлцҗ, ухан-седклән тогтнулҗ, орчлң амр җирһҗ йовтха гиҗ манян өргцхәнә. Кеерүллһнднь олар шар алтн болсн өңг олзлгдсмн. Хойрдгч давхрт мөргүлин өрәд өндрәрн 9 метр Бурхн Багшин шүтән бәәнә. Алтар бүркгдсн шүтән дотр мань, цуг районудас авч ирсн һазр болн нань чигн олн әрүн тоот орсмн. Эн шүтән Европд Бурхн Багшин өндр гисн шүтән гиҗ тоолгдна. Дегтрин саңд өвәрц зөөр болсн экспонатмуд үзҗ болхмн. Олн җилин туршарт мана хурлд хальмг келнә кичәлмүд болҗана. Ик сурһулин багш Сергей Николаевич Артаевин кичәлмүд болҗана. Тегәд эн олн җилмүдин туршарт олн әмтн хальмг, мана хурлд ирәд хальмг келән дасад медҗ авла. 15 җилмүдин эргцд хурл йоста сойлын зөөрт хүврв. Нааран Әрәсән чигн талдан орн-нутгудас ирсн туристнр шар шаҗна номла болн мана келн улсин сойлла таньлдна. Өдр болһн давдг мөргүлд кен болв чигн ирҗ чадҗана. Эн сүмин үүдн кенд болв чигн секәтә. Аджина Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» зәңгллһнә программ. Элстд така сарин 30-ла ирх җил ясврт орх олна һазр шүүҗ авлһна түрүн девсң төгсв. Элстин администрацин сайтд 16 бәәрн заагдҗана. Тер тоод цутхлң талвң, Колонск боодг болн хаҗуд бәәх ноһан урһмл, Молодёжный парк. Дууһан өгхәр бәәх әмтн Госуслуги порталын тоод бәәх зөвтә. Олна комисс әмтн икәр дууһан өгсн бәәрн шүүҗ рейтингд орулхмн. Энүнә хөөн дизайн белдхмн. Олна бәәр яслһна болн кеерүллһнә көдлмш 2017-гч җиләс авн «Формирование комфортной городской среды» келн улсин төсвәр күцәгдҗәнә. Эн җил марһана ашар Диилврин талвң ясгдҗана. Жителям города нужно зайти на сайт администрации города Элисты, и там на первой страничке, прямо на главной странице, есть вкладки «Опрос» и «Обсуждение». В обоих этих вкладках расположена информация для голосования. В одну из них это голосование за или против той или иной территории, которую бы хотели благоустроить в следующем году, по мнению жителей. Во второй вкладке можно оставить комментарий к этой территории. Шин зәңгсиг болн талдан чигн мана телеүзүлврин соңсврмудыг ОТР каналар, «Зелёная точка», IPTV болн Ростелекомар 21-гч давхрт эс гиҗ РИА Калмыкиян сайтд шишлң халхд үзҗ чадҗанат. Мана һарц иигәд төгсҗәнә. Менд, байрта харһцхай.